Jid de ra nu haintanzo myu zo yi yao yo wun zei na. E sho 2018 November 9 ba, mi ra lo myang lo thu kho lodon cam re, myu zo mi zo Jun Paul Lama khonyo khai tsung gyo lo ze ngai. Ana hug gyo lo ne ra lodon cam ma ge, cukhai ra lodon, Phakan me ching gao ge do lo ra lodon e Marang Gathong me wubyu de yao mya maba hug ra lodon cam re tsung gyo lo ze ngai. Tau mang Shanlo gidab KIA aso 2 dab mo, aso 43 dab zaung jo go, Lidu kho Nam Phyag e Teng Gog agyo me November 8 ba ne ne sum 6 yo go myan gidab e KIA gi phong cam ge bo bo ru ngai. Myan gidab Khalaya 297 me ge gi 30 go bo ra gi phong cam Tanai me ge dusu lab sab gyo lo ru mo Nam Phyag e Teng Gog agyo KIA gi phong cam lam bag ru me yog hu 20 go ge bo bo ru re go ba ra. A ra myan gidab cam ma Nam Byu, Nam Kham jo go me ge dusu lab sab ge mo je thu sub gidab kho dam tug gyo lo ra gi phong cam ngai ru re go ba ra. Tanai Lidu kho awae aye me myan gi phong cam khi kho za maga mo do kho re ge gam lau mung gici ze yo zo shau cam tho lae ra akho ne khung ngo zoe so na ra matsun, KIO gi phong cam me ge bue da za matsun bue na ru ngai. KIA aso 9 dab mo, aso 6 dab zaung jo go me re lae lo wa dug no akho me myan gidab cam Phakan jo go khung ngo shai kho ayo ma ho am zang nug kho bag zoe na ra matsun, mang byu cam kho zo kho shau ne he me gug gam kho majo ge gyau ci na ca ra akho go ba ra. Phakan me ana chi aho ching gao ge do lo ra matsun mang byu gi zo shau we zo ne he me gug ge na ra akho go ba ra. Chi aho Phakan Laung Kang wugang, Seng Dang wugang cam me ching da thaung re myaing ngoe ce da tik bye mung we zo cha ru e, Gadao wugang gai me a ce nai do she do bye we na cha ra akho wubyu de yao da ra. A ti sang nga te ni ni nyam the a mi ni kha te zan ko ko chya chya sa nga hkam sha mung shwa ni wa ni tu hpa kha te nga san ne lam ni te chin wa te kat lai me nu ni mung ja ga ra nga ya gu ni mung Hpa ka ni mung ni chya le wa sa ni mung mi li na lo ni mung ni chya le wa sa mung ni te hku na le. Phakan Nam Ya, Wakham, Kham Dao ge me wug khud kho tho lae ra chei jag sau e Gadao zo 60 yao cam re tho lae ne he me pyeid to ru ra, October 15 ba ne me ana ba ju shu ngai ru re go ba ra. Myan gidab phyo ya mang den zog ga akang lai sang yu pye ra thon me mang den ayao ge ayao aja ja ra mathon mang byu gi ye ye lo lo dusu lo ne he me zo zo shog ne he me go khe lo ru za maga wung ngoe majo ru me ze yo go cam sho sho do lo ru mo, shai khun shai ngo, ja khun ja ngo me je mo go khe ginao hug lo ra akho sho mo ta ru me go ba ra. Namdi Marang Gathong me November 7 ba mi mi thon dao 5 yo go 45 ayo kho me kheyao khapho ngai ru re Maba Ra Mo a byu de yao re khe ye me bag lang to cho ra akho go ba ra. Bag hug ra yao a Marang Gathong me lao de Maran Madu Gun 35 ze ngai mo sam jo go me zo mung ana o gun ze ge me machei pho ya khe yu na ra akho go ba ra. Ana re kho ga bo majo ra wubyu cam re bag ra akho cam, myan gidab phyo ya wugang khud chun cha ra akho cam, wug khud kho am zang cam nug kho bag zo ra matsun jo kho ngo me wubyu cam gyau chi mung na na ru re go ba ra. Lodon cam re hau kho du chi me dug no wa lodon re ting gyo na go ra. Jid de ra nu haintanzo myu zo gi yao yo gun zei na ge shun.